Tenyih taowa teman phei particular Israel lan Egypt me iman ngaipu 40 years hatüo shaha taowa hatüo jeng ipu nang. Hatüo 40 years iman-a hangke iye yah. Hatüo iman wanwün jeng me, hatüo 40 years yahpu iman jeng shaha, shao me taowa langshepu 40 jeng iyangki. Hüyangpoi tenyih taowa tüo hatüo iman wilderness me kiman 40 years kile taikhan itu loishe. Itu ke amikhan olop kotha koribole mon ase. Kahwang ngao te leiwante, hatüo iman journey, hüyange hatüo iman Israel lan jeng, hatüo yonge hipak yahlak, hüyange yonge hatüo story-a, ite leu mo. Hüyangpoi yonge taowa hatüo short me ipu nang. Hüyange hatüo Israel lan iman Egypt me ngohpu, hüyange tüomepu iman ngai taipu. Hatüo yaphante leiwante, hatüo Egypt te iman peipu üwangpa, hatüowa Joseph, iman ije iman-e i meipu, i sell ne mengpu, Jacob iha ükümpa, hatüo Joseph, hatüo te ipa second she angpu nyipu jingne, ipe jampu ijelan-e, iye mi kahtalante nginte sell ne mengyangki. Hatüo yelakpe jamtai jamtai sell ne menge, kahta üyin jan ne mengshepu, hüyangpoi i hatüo Egypt me ngohpu, hüyange i tüome yonge Kahwange moiman-e i yelakpe tüome, hüke longe tüome governor ne mengpu, tüopa yangphan ja tüome ngohwante, ije iman, iman phei, ipe haopu, ha, hatüo ha yinglak jingne, hatüo wong shaklak jingne tawante, hüyange iye nyike taipu, i kahtalan, ipa woyange hatüo Jacob, ihalan lanshe iman Egypt te ta peipu. Hatüo pungao yongle wa, hüyangpoi tao hatüo short me ipu nang. Hatüo Israel lan, Israel she Jacob te iwa, Jacob te Israel she jele yange iman-a. Hüyange iye pupu naoshilan 12, 12 netanlan shaha pupu, hüyange shekonaha ja pupu, 13. Hüyangpoi hatüo netanlan 12 iman hatüowa yoiyoi jat ne ngai tai. Hüyange iman shaipu, iman Kanan me shinyao yeng liwante, iman Egypt te, iha Joseph governor ne ngohwante tapu. Iman tapu-a, Genesis chapter 46:7 te leiwante, iman kahtalan ije iha iman ipa lanshe iman tapu-a 70 to 75 kahtalan tayangki Egypt te. 70 or 75 iman kahtalan. Netanlan hatüowa, naha shekonaha lan iman kaone yime, iman hipak me lungmeilan 20 years above, hatüo netanlan shaha iman kahta she iman tüote he nyepu. Hatüo iman netanlan 75 or 70 kahta pangpa iman tapu she. Iman ta, iman Egypt me iman ngoh taipu. Hatüo tüo hipak me iman iha Joseph-a governor ne ngohpu jingne, iman hipak me yonge mei ngohyangki. Hüyangpoi iman tüopa Joseph-o liyangki, hüyange ahngpa-o liyangki, üla ahng ngaiyangki. Tüophei me iman Israel lan pu üpaye jonge yahpu, iman jonge jalunpu ngipu jingne, imante yonge yoiyoi ne treat ne mengpu, yonge yoiyoi ne iman-a ahngpu slave ne, ra ne imante ahngpu. Hatüo yaphante leiwante, iman-a wangpeng 430 years Egypt me Israel lan ngohyangki. 430 years Israel kahtalan Egypt me, Exodus chapter 12 verse 40 te leiwante teme nginang. 430 years iman ra ngoh peyangki. Hatüowa shangshangpu aji. Generation generation yonge iman ngohpu. 430 years ra ngoh peyangki. Hüyangpoi hatüo iman tüomepu ya ngailak jingne, hatüo pungao te leiwante Moses me ükong wangpu nginang. Deuteronomy chapter 1 verse 2, 3 te leiwante, Henshin üpong 1 üling 1, 2, 3 te leiwante teme nginang. Iman journey, Egypt mepu Kanan te tailak jingne, imante hatüo journey-a 11 days phayangki. Hüyangpoi iman te me 40 years iman yahpu. Hatüo 40 years iman hangke yah. Hatüo 40 years hatüo yahan. Hatüo iman te tokpu. Hüyange iman te me yokpu. 40 years ngoiye iman te me yahpu yahan ja ngenang. Hatüo Kahwang-a, lingpupa Kahwang, üwangpa Kahwang, ükümpa Kahwang. Kahwang i ipu, I am the Alpha and Omega, hatüo i ngenang. Taowa üwang hüyange üküm, hatüo Kahwang. Hüyange hatüo Kahwang kaiye lanshipu, i yak me ngenang. 11 days kemlak jingne, iman-e nyinge tampu tao iman-e wün jaipu ni mengkema, khakshuwe iman kem hashipu. Hüyangpoi, hatüo Israellan iman wün jaipu, hatüo kaiye, iman 11 days. Lamte 400 years yahpu. Iman hatüo Egypt kahtok me, Rameses she minpu hatüo nyoijing mepu Succoth she i ngenang. Hatüo nyoijing mepu, iman is hatüo Kanan kahtok te ngoilak jingne iman yayonge. Egypt kahtok ange tüoyange, ngaiwante iman-e, kahta 600,000, kahta ngaipu shi ngenang. Egypt te tawante ije iman-e 70 to 75 kahta Egypt te tayangki. After another 430 years, tüophei me iman Egypt mepu Israel ngai taipu-a 600,000, 6 lakhs kahta. Hatüowa netanlan sha kaone mengpu sheko nahalan je kaone yemeng hatüo mo. Te shi me iman kahta yong ngaite, jamloi, countless, hatüo yaphan ya, jalun ne taipu, hatüo ngenang. Hüyangpoi, hatüo iman kahtalan, yah-e ngailak jingne, üwangne, hatüo iman kahtalan yelakpe pu paipu, netanlan pu paipu, jonge yapu, tangte iman shemei, imante jonge shange tanyapoi iman wongshinang, hatüo yaphan nyipu jingne, tüopu Pharaoh ahngpa-e, i Egypt me ngohpu Israellan iman hayimlan, netan nahalan, wangpeng nyi mei, netan jat-e, toilak wongpong she, toilak she order phapu. Tüopa hipak me Moses-e, tüote puyangki. Hatüo Moses puyangki inyu-a likyang lüm, 3 months, inyu-a lo angyangki, kahtalan üru ngine tam, inok shongpulan ngine tam, shingne tam, 3 months iye lo angpu. Hüyangpoi sha-a wang likyang lüm ngoiye tai, ma hatüo naha, waopu shappu hatüo, te ngaipu shingne. Iye plan lingpu hatüo, angya, yengyepu nok, te yengyepu yengnung te, shunne taipu hatüo pungao teman shingne. Hüyange hatüo, Moses-a, angnok me jong. Angnok me i 40 years i te me jongpu, te me shinge manpu, okkeshangpu, na ülangpu, langshe angnok hayim jane, i jong me tampu. Tüophei me i taipu, yelakpe Midian kahtok te taiye i kao Jethro nok me, i 40 years ngohpu. Tüowante Kahwang haoyangki, Sinai kahtang me. Hatüo mountain Sinai she minpu kahtang me. Moses phei Kahwang haoyangki, haoyange nange le Egypt, Egypt te ite hatüo nyinpu ngohyangki. E kahtalan, taowe lipu hatüo e kahtalan. Shappu taowe jainang, iman yongpu taowe jainang. Iman-a yah-e ngailak jingne. Hatüo, taowe phapu, nangpu heipalan. Hatüo, nangpulan. Hatüo Abraham, Isaac, Jacob. Hatüolan te, mük pha angpu Kanan kahtok te lei-e yilak jingne. Hatüo, yah-e ngailak jingne. Moses-a shonyang. Hüke shonpu, i lei-e yipu, hüyange iye, Pharaoh ahngpa te request ne mengpu. Hüyangpoi hatüo Pharaoh ahngpa yonge mongjang wanpu kahta. I yonge langshe hatüo Moses hei Aaron nyi ngao yejai. Hangshin me request ne meng hüshin ne lanpu. Mongjang shewan, shewan, shewanpu. Hatüo yakanja, hao ngenang. Hüyangpoi hatüo te leiwante, iye, mapu miracle, hatüo Kahwange, hatüo lingyangki. Kahwange, üting me Kahwange, ngohnang wuyang she, kahtalan-e shinge tamlak jingne. Hatüo Moses hei Aaron nyi-a, hatüo mapu toilempu ngenang. Üwangpa miracle, hatüowa, Mosa iye jonpu, hatüo, wongjoi, hatüo jengshao, hatüowa, pu ne mengyangki snake kane panai tishi. Hatüo, aopa hatüo wongjoi kah pe shep kape, hatüo pu ne meng taiyangki. Hüyange, mapu kahtalan, jing, pu i, jing, hatüo, wongjoi-e, lanshe ha-a tamyangki. Hatüo miracle ne ngengi. Hüyangpoi hatüo ahngpa mongjang wanpu yelak iman taine itam. Iman te hatüo Moses hei Aaron-e ngapu-a teman kahtalan, Israel kahtalan Kahwange taiye hatüo phao jongme teman ite yop kemlak jingne, ite tuito phalak jingne teman te ngaitüoh she inang, teman ngaine tam pha she yangki. Hüyangpoi Pharaoh ahngpa ipu-a, numan netangan sha ngaiyange ike, jam yangki. Yejema numan lungmeilan ngaiyange, numan kahtalan ngaiyange, numan yinmoklan tüo shu iyangki. Hüyangpoi Moses-e ipu-a teman langshe teman ngailak mongpo. Jao itüolak, teman toishao hango itüolak, teman moilan ngailak. Hatüo ngaine tam pha she request ne meng ngohyangki. Hüyangpoi hatüo Pharaoh-e i ngao yejai. Nyi shepupa miracle-a hatüo Nile River hatüowa i ne menge tamyangki. Langshe yengyin-a i ne menge tamyangki, tao ngohpu nyah langshe liyangki, iman hatüo yang jingne okpe hatüo miracle ne yangki. Yashan yali kahtalan yong shaoshi yangki. Hüyangpoi hatüo Pharaoh-e iman kahtalan taine itam. Lüm shepupa me, mapu kahtok nyu te iman Egypt kahtok me, hatüo frog, luk, langshe ngaiye, iman noksa noksa me, wengsheng, iman tet khelak langshe pura hatüo peiye, hatüo lu ngaine tamyangki. Hüyangpoi hatüo lu iman taine itam. Yonge mongjang wan ngohyangki. Hüyange hatüo kek kek she teman Konyak me hatüo inang. Hatüo mosquito chutu wala flies. Hatüo kama ngaiye kahtalan ne chekye yonge shaoshi lu tamyangki. Hüyangpoi hatüo Pharaoh ahngpa mongjang wanpu yelak. Tüophei me hoi hatüo flies üyongpa hatüo ma ngaiye yonge imante pokpu hatüo ngohyangki. Hüyangpoi hatüo Pharaoh ahngpa mongjang wanpu yelak ngohyangki. Tüophei me jam, wok shepupa me, hatüo iman-e tampu, Egyptlan-e tampu yinmoklan langshe line tamyangki. Hüyangpoi hatüo lu, hatüo mongjang wan yelak. Yelakpe Egyptlan kahta langshepu te tem boil langshe ngaiyangki tangta me. Langshe iman shaoshipu hatüo ma tem ngai tamyangki. Hüyangpoi hatüo laklak jingne yop pha shepa ipu. Hüyangpoi aope Moses-e yopyange hatüolan meine tamyapei, iman tangtai shemu lak-e tamme tamme hatüo ipu yakin ja ngohyangki. Hüyange tet shepupa me, imante hatüo hailstone, hatüo yilong, mapu yong yong hatüo snow hatüo yetyangki. Hüyange mapu iman toi hinan menge tamyangki. Hüyangpoi hatüo lu iman hatüo ahngpa mongjang wan yelak ngohyangki. Hüyange tu shepupa me, hatüo nyakpu shepu, locust, hatüo ngaiye, hatüo tu ngaiye iman teine nilapu hatüo ta langshe ha-e menge tamyangki. Hüyangpoi hatüo lak-e tamlak jingne Moses te yoptüoh she iyapoi, hatüo aope yoppa hatüo lak-e tamyapei, imante taine itampu hatüo i ngohpeyangki. Pen shepupa me, iman Egyptlan she wangnyak-e, nyihlüm phalüm iman wangnyak ne tamyangki. Iman hango yenipa langshe nyak-e ngohne tamyangki. Hüyangpoi hatüo te-o i mongjang wan yelak. Pen me ja, üküm ne, hatüo Kahwange yelakpe iman tai tamlak jingne. Iman Egyptlan noksa lek ipu mepu, üwangne pupu netan naha langshepu noksa me hatüo line tamyangki. Hatüo ahngpa nok, Pharaoh nok me angne menglak, hatüo iha jeyongpa-o liyangki. Kanphi me hatüo iman Egyptlan noksa me sappu ngohyangki. Taowante nashi numan-a taiyangki she hatüo Pharaoh-a iman jangyangki. Tao me nashi iman ngaiye tai Sha ipu iman ngaiye taipu-a, iman 600,000 kahtalan, 6 lakhs ngoiye kahtalan yonge, iman ngohpu toinan üshei yahyange iman ngaiye taiyangki. Iman ngaiye taipu, hatüo yaphante leiwante, iman Exodus chapter 11 verse 5 me wange leipu te hatüo ngelak. Iman-e ngaiye taiyange, iman ngohpu üshei iman toi yahyange taiyangki. Iman hüyangpoi, hatüo iman ngohpu toinan üshei yahyange taipu kih ümu, iman mongjang-o, hatüo Egypt me ngohpu mongjang, langshe mi rane ngohpu mongjang, 430 years rane ngohpu, hatüo mi ante me ngohpu jak shenpu kei no iman-a. Hatüo mongjang phei iman langshe hatüo ngai ngenang. Hüyange iman ütak yang, Red Sea, hatüo yong yongpu yeng, hatüo iman Moses-e tüote hepyange iman tüo tangyange, tüome iman kema tai Kahwang hango iwa, iman Israellan iman üshei tüopa Red Sea me iman baptize yahyangki she ipu ngenang. Iman moilan tüopa ütak yang me iman baptize yahyangki, iman ngaiye tayangki. Iman tokphei te woipu Egypt sipahilan langshe tüo yang me mata tamyangki. Hüwante iman langshepu kahtalan iman yashanyangki. Hatüo üting me Kahwang ngohnang she iman yonge yashanne. Kahwang te iman yonge menyong phayangki. Hüyange Moses inya mareng leo, iye hem compose ne meangki. Hüyange iman hem lok-e dance ne meange, iman yonge mongmeiyangki. Hüyangpoi aope, tüopa nyih, lenange nyih lüm she aope ngoiyapei. Tüophei me iman kema taipu me, yang yetüopa, tüopa iman desert hatüo phei kahtok me, yang yetüo iman. Iman yang yenangpu jingne, sha-a complain ne meangpu ükongwang yapen ja ngohyangki. Moses te, teman-e yang yenang, yang yenghupu iman loipu nyaipu, hüyange hahlak yenang, sha-a complain start. Egypt me teman-e hahlak-o taopu, yinglak-o taopu, teman te me kushi te ngohpu. Hüyangpoi hatüo me teman lilak jingne, nange teman yah peipu-a she, complain ne meange ükongwang yangki. Hüyangpoi Kahwange iman yang yenangpu kan me, longmong me, yang ngai ne tamyangki. Tüopa yang lingyangki. Tüopa yang moilan-e yengyange, iman Kahwang ngohnangpu yang she tüowan-o teyangki. Hüyangpoi, yelakpe iman Kahwang te tam, iman hahlak jingne complain ne meange. Hüyangpoi, Kahwange napje imante manna pha tampu yapen ja ngenang. Imante manna phapu, hatüo, Kahwange imante hahlak jingne hatüo, Exodus chapter 16 te leiwante. Hatüo, woite üpong pen wok te leiwante, imante napje wangpupu manna yeyangki. Iman moilan hatüo hahyangki. Moses ipu-a numan-e tenyih hahjange hei moilan-e tolak ngoh. Tenyih hahlak hei tolak, ngaipu jingne numan-e ye tolak. Numan kahta aoshing ngoh, tüopa hisab, tüopa limit. Tolak ngoh she hatüo ngao pei. Hüyangpoi ütam-a extra yahyangki, hüyangpoi hatüo meange tayangki. Tenyih teman to Kahwange, jinte teman ngohlak jingne hatüo phanang. Hüyangpoi teman moilan-e, ünye yahhupu. Aoyinne hatüo ünye yahlak jingne ngang yahpe, tüome teman kahta mahpu hatüo, haonang. Hatüo kih-a iman phei hatüo yaphan ja haoyangki. Hüyange iman-e, every morning iman-e hatüo manna, iman collect ne meangpu ngenang. Hüyangpoi Mosa-e, nganyih Sabbath, Sabbath day me hatüo manna yeyelak. Tüokhei me, hatüo Sabbath shao me, hatüo nap me numan-e extra Sabbath jingne tolak wongpong she, iwante, iman-e tonpu-a, hatüo Sabbath nyih hahpu ngohyangki. Tenyih teman-e Sunday ngohnang. Hüyangpoi hatüo ülangpalan Sabbath, hatpu nyih ngohnang. Teman sha-apu Saturday, hatüowa iman hatpu nyih ngohnang. Hatüo Sabbath, hatüo hatpu nyih iman jingne. Hatüo iman, hatüo yonge jaowe angpu yapen ja ngohyangki. Hüyange tüopa jingne iman-e Friday me iman tonyangki. Leppu ja me tenyih Sunday hahlak-e menyih tonyange ange. Hüyangpoi, ütam-a, tenap-o, hatüo Sabbath nap-o, tüolak üma she iman tüo tonne ngaiye, hüyangpoi iman-e yetüo. Kahwange imante ipu-a, numan-e wün hei jalak mo. Taowa hanghi i, hatüo numan khakshu linglak mo. Hüyange numan wün jaiye, hatüo Kahwang i ngao kih-e kempu te mengma, hatüo 11 days te ngoi hakshepu. Hüyangpoi iman hatüo wün nyi jaipu yapen ja ngenang, iman-e ünye yahhupu. Sabbath jingne, tao shaopu nyih me numan to yah shipu, hüyangpoi Sabbath nyih-o ngaipu hei no, hatüo tonlak jingne. Hatüo kihpu, hüyange ütam-a extra tonpu, hüyangpoi hatüo iman hane yo, hatüo kihpu. Hüyange iman-e, jinte, hatüo Kahwang te iman complain ne mengpu Mosa te. Teman-e, hatüo me, shinyao yangye lilak-a. Hatüo Egypt me ngohpu shemei shepu she, iman hatüo complain ne mengpu. Iman moilan, hemi ipu kih-e, ütak yanglong me iman-a, baptize yahyange ngaipalan. Hüyangpoi iman mongjangpa baptize ne yemeng. Egypt me ngohpu mongjang, Egypt me ngohpu juteih, hatüo üshei yahyange iman ngaipu, hatüo wilderness me, hatüo wanwüm jang me, iman hatüo mongjang pe ngohyangki. Moilan te teman Christian kahtalan teman moilan baptize yahyang peilan. Hüyangpoi teman mongjang-e hatüo jelepu yenangpu ne mengma. Hatüo-e teman Kahwang shongte-o peipu yo. Hatüo kaiye teman shaoshinang. Hüyange hatüo kaiye teman yonge teman üyin me hatüo success teman me yetaopu hatüo kihpu shi-a. Teman hatüo te jame leiya. Hatüo iman Israellan iman-e lanshe iman Egypt ja iman mükshao me lipu. Hatüo Egypt me ngohpu shemeipu nyoi shaha iman teipu. Hüyangpoi Kahwange iman ya-e ngaipu, iman shemeipu nyoi te ya-e na, nyata jilo hüyange tamyeng ngaipu nyoi te tailak shingne ipu. Hatüopa nyoi te iman ngoi yokpoi shaoshipu yakan. Hatüowa iman-e wenyi jaipu, hatüo ngenang. Hüyange iman ünye yaopu, hüyange jinte iman-e complain ne mengpu, hatüo iman me hatüo ngohyangki. Hatüo jingne Moses te hatüo Kahwange ipu-a, hatüo iye jinte phapu manna, hatüo iman-e hatüo hahyangki. Hüyangpoi mao kahtalan-e ünye yaopu hatüo mao yangki. Hüyange teman-e New Testament, Matthew chapter 4 te leiwante, Jesu te kahshi-e tokwante, Jesu kahshi te hatüo ipoi. Kahta-a hatüo hahpu ansa hake ngohpu ne yeji. Hüyangpoi Kahwang ju ngaipu ngao, hatüo kaiye üyin ngohnang she, hatüo Jesu-o hatüo iyangki. Hatüo kih-e i kahtalan, Israellan, hatüo Kahwange phaklak, Kahwang ngohnang, Kahwange temante peklak she iman hatüo, iman mongjang hatüowa yenang. Hüyangpoi jinte iman complain ne mengpu hatüo yakan ja nge ongnang. Hüyange iman taipu lam me, iman Amalek she minpu jatlan phei iman hokyangki. Tüowante hokwante Moses aope i wangte yak hongyange, iye iman ükongte oklak jingne ngaowante iman jok okyangki. Hüyangpoi Moses yak ngaiye taiye, i yak yite taikema iman lanshe, iman kahtalan mahpu hatüo ngohyangki. Tüo jingne Moses yak nowe tamlak jingne, hatüo Israellan me hatüo ite kahtalan Aaron hüyange Hur she minpu naoshe nyi-e i yak me tepyange, hatüo iman wihok wante hatüo tone tamyangki. Hüyange Joshua woiyange iman hatüo wihok okyangki. Hatüo te leppu-a, hatüowa sipahi kaiye yeji. Mapu training yahyang phei sipahilan kaiye yeji. Hüyangpoi iman leadership, hüyange iman mong jane mengpu kaiye, hüyange tei jampu kaiye, teme Kahwang ongpu ngohyangki. Moses yak no tamlak jingne i kahtalan-e ite jamyangki. Hüyange i kahtalan teme hokyangki. Hüyangpoi Moses yak aope i wangte hongpu yite taipe iman kahtalan mahpu yakan ja hatüo ngohyangki. Hüyangpoi mi ülaolan sipahilan ma ngohyapoi i wangte yak hongpu kaiye hatüo okpu ngohyangki. Hatüowa sipahilan training hokpu manpu hatüolan kaiye yeji. Hüyangpoi hatüo leadership, hatüo te iman-e mongpha jamshe toilingpu kaiye hatüo me okpu hatüo ngohnang she teman shinglak hatüo yakan ja ngenang. Ükong üjoi hane mengapoi, shepei shapu kaiye, mongjangpu kaiye, teme toishao okpu ngenang. Hatüo temante hatüo tüonang. Hüyange aope hatüo Israellan iman hatüo wanwüm jang me ngohwante, Mosa i hatüo ngaopeng lo yahlak jingne Sinai kahtang me ongwante, Aaron-e woiyangpu i kahtalan-e iman-e Kahwang ne hatüo mahao ja lemyange iman-e tüote kempu, hatüo te leiwante, hatüo Moses jinang wante Aaron te iman-e kangyangki. Hüyange Aaron-e woiyange iman-e hatüo idol lingyange iman worship ne mengyangki. Hatüo Aaron iye hatüo i jing leadership i failure hatüo ngohyangki. Iye hatüo yokpu, hüyange i kahtalan mahpu, hatüo ünu te yah teipu. Hatüo kaiye iman kahtalan mahpu hatüo ngohyangki. Hatüo kihpu iman-e ongpu ünu, hatüo yaphan ja ngenang. Hüyange aope iman tailak, iman ngoilak hatüo Kanan kahtok te leilak jingne Moses-e iman hemipu hatüo jat iman nok 12, ije inaolan tüome jong me taipu iman-e, iman nokphong 12 ne ngohpu, hatüolan naoshilan japu liyange iman hatüo Kanan kahtok te spies ne menglak jingne, hatüo te kuk shiplak jingne shonyangki. Tüowante hatüopu kahtalan, tayange le ipu, iman-e negative, yejipu ba ngaolan pe iman le iyangki. Iman tüome, taipu tüome hahying ngaipu, mapu iman-e ngeyangki. Hüyangpu iman ükhung te ipu-a, tao kanham mo kahtalan-a, kahta üyong sha ngohnange, teman-e yoklak-e. Iman hatüo nyampu, hatüo ngaolan la yayang iyangki. Hüyangpoi except Joshua, hüyange Caleb. Hatüo nyi sha, kahtok ümei ja, tüome nyata jilo ngaipu nyoi, tüome hahying ma ngaiyange, tüote teman-e tailak mong shi iyang. Hüyangpoi, kahta 10 iman ükhung-e pa, teman-e yoklak ja, tüome kahta üyong sha ngohnang, iman hatüo i iyang. Hatüo peiya, ükhung shiyongpulan-e, hanghipa ngao-e, hatüote kahta, hatüote ütinglakpu, hatüowa wanglam te. Tüome iman Israellan lanshe iman nyamyangki. Hüyange iman mong shuyangki. Hüyange iman-e mong yesheipu tüome ngaiyangki. Hüyange iman üpu iyangki. Teman-a woipa ja liha. Hüyange teman Egypt te mu te iha, she iman shengyangki. Hatüo Egypt sha iman mong me hatüo teyangki. Hatüo ünu, hatüo teman-e ange tüoyang phei, hatüo ünu, teman mükshao me lipu. Hüyange hatüo jonne yi, leppu ja me, hatüo menha, sha peiye, hatüo tao menjon, hatüo tao menen she iyang phei. Nange hatüo jane yopyang phei, hüyangpoi, hatüo temu, nange same hatüo temu le ipu no. Nange hatüo mu hapu no, hatüo nange janyang ki mo yopu. Hatüo mongjang. Hatüo Israellan-o, hatüo ya anja ngohyangki. Iman ange tüoyangki, Egypt-a, hüyangpoi tao mengaipalan, hatüo temu te ilak sha ipe. Hüyange teman yonge, woipa ja liha, teman tao le iya she, iman hatüo shang. Hüyange hatüo kaiye iman-a, lanshe iman tüome, wangpeng, 40 years iman tüome. Neiye keme, hatüo ngohyangki, hüyange iman tüopu ngai yopu. Hatüo iman üyin, hatüo ngenang. Hüyange iman, hatüo manna sha ha hapu iman jam, hüyange yoyangki. Iman-e, teman-e mei-o, ja ha yang iman hatüo yang. Egypt me teman-e mei-o hapu, sha hatüo me teman-e mei-o tüo she. Hatüo me nyin iman-e complain ne meng ngohyangki. Hatüo jingne, Kahwange iman te mapu üpa, pao üpalan, peiye iman ngohpu iman kem me, lanshe kahtok me, yete, hatüo iman te tao poyang tüo hane tamyangki. Hüyangpoi Kahwang yonge mongshih ngaiyangki. Hüyange Kahwang mongshih ngaiyapoi iman lanshe hatüowa, mahne pa itam. Hümi ipu 600,000 kahtalan Egypt me ngaipalan, tüo lungmeilan. Iman langshe iman-e wilderness me iman-e liyangki. Hatüo Kanan kahtok iman üwü mene tam. Hatüo iman-e ongpu ünu shime. Hatüo kaiye, iman langshe iman-e 40 years mong me langshe tüome liyangki. Hüyange tüome pu paipu. Nahalan jong yapu tüolan hei, tüopa Kanan kahtok te peipu. Hatüo ngohyangki. Except Joshua hüyange Caleb imi, hatüo ngaoten ipu nyi, hatüo nyi sha, hatüo Kanan kahtok te ngohyangki. Hatüo kihpu mongjang, hüyange hatüo mongjang tenyih teman-e ngoh-a. Hüyange hatüo kaiye teman yonge shaote tai yokpu. Hatüo kaiye tokphei te shushu yipu. Hatüo yoi amatep yang phei, yoi men shi yang phei, hatüo mükshao me lipu, hüyange hatüo, tei-e peipu, hüyange hatüo linglak jingne ngangpu, hatüo yoi ngaoyang phei ki ngoh yokpu no, hatüo mongjang, hatüopu tenyih teman yanglak mo. Hüyange hatüo yoi hanghipa ange tüoyang phei, hatüo üshei teman-a ange tüolak jingne nganglak mo. Hüyange teman hatüo phane phalak mo. Hatüo iman moilan, Kahwang ngao me hüyange iman-e, Kahwang wang me yepu mana ha-e, hatüo Kahwang an ha-e, peipalan. Hüyangpoi, hatüo Kahwang te ütinglak yo. Kahwange mapu miracle lingyangki. Kahwange nangte temante mapu lam me teman yinne tamyangki. Hüyange teman-e mapu lam me temante moiman phayangki. Hüyangpoi hatüo Kahwang meipu jang teman-e, aope-o yi. Hüyangpoi yewangpu, yoi yokpu sha teman-e hatüo inang. Hüyange Kahwang te teman-e, jinte teman-e complain ne menang. Hatüo ki iji, hüyangpoi hatüo Kahwang te, nang hüyange tao temante, jinte moimanpu, hüyange hatüo Kahwang te, teman-e menyongpu phalak mo. Hüyange i mongpu ki keng kema, teman-o, tüopa, nyah tai jilo, hüyange, tamyange hei phalak te, teman moilan wi pok. Hüyangpoi, hatüo Kahwang wünji jaipalan, complain ne sha menge, yoi yewangpu ne sha, ngaowe, hatüo tokphei yoi ange tüoyang phei sha, te-e hatüo ngao ngohpu ne menge ma. Teman-a hatüo kahtok te mo yo. Hatüo hanghe shi, teman üyin, teman hatüo üküm yenangpu üyin tüolak, Kahwang nok te, teman üyin yaha ngoi yo. Tüokhei ma, tüopa te ngoi oklak jingne, wün jaipu me teman Christian üyin ja ne meng hao she. Sok ne Kahwang ngao heng tamnang, Kahwang ngao-e, moilan te yelakpa moiman pha. Thank you.